Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'moi kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Buăl tam đei lasơ pơm minh tơdrong glăi kiơ păng tơdrong glăi noh tơplih tôm tơdrong ưh? Hơch pơma 'bơm minh tơdrong nơ̆r pơma kơ tơdrong pơgơ̆p ưh kơ 'lơ̆ng, ưh kơ pơ'lơ̆ng, drơ̆ng iŏk pơm ưh kơ 'lơ̆ng kơ bơngai tơpôl. Minh phŭt pơm tơdrong glăi kiơ̆ kơdih gô dĭng truh tơ lơ tơdrong kơnê̆ truh. Năr 'nâu, năr mă 7 khei 1, sơnăm 2026. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang, kơ̆l 'bai: Pơjing plơ̆ng đơ̆ng blŭng a. Kơtĭt minh 'măng, inh klơ̆p lê̆ hla bơar tơ kơmil măy tinh. Mơn kơ hiôk, phiơl, hơnhơl kơ đon tơchĕng kơplah bơ̆ jang đang bơih. Inh hiĕk tơchĕng kơmăng 'nâu kơnh gô rơhơi hiôk. Inh lăng ming hla bơar pă minh 'măng dơ̆ng hơdrol kơ wă pĭt kơmăy. Na 'bôh tơdrong kiơ 'nâu? Hla bơar inh 'nao chih đang, ưh pă đei 'bôh bơih. Ơ, tơdrong kiơ 'nâu? Yua kơ kiơ thoi noh? Đei lơ nơ̆r jet lăm kơ̆l inh. Na inh sơngon mơn hiơt kơ minh tơdrong mă buăl juăt inh đei tơ'blŏk: Athei 'blŏk kơtĭt kơmăy 'bơ̆t anih răk iŏk dôm hla bơar 'nao jang keh. Tơdah rim phŭt adrol inh đei mơn 'nă hal chơt hiôk yua kơ bơ̆ jang keh đang hrôih, na jơ 'nâu lăm inh jơ̆ mơn kơ sơngon păng hmach. Sơngon păng hmach. Inh jet kơdih lei noh hăm trŏ kơ mơn thoi Êwơ, bơngai drŏ-kăn blŭng a lăm kơpal teh đei mơn đơ̆ng rŏng ưh kơ chu mơ̆ng nơ̆r Kră Yang? Êwơ hăm Ađam, klo sư đêl đei pơgơ̆p 'lơ̆ng hăm 'Bok Kei-Dei. Măr sư đei tôm tơmam kăl wă lăm pơgar Êđen hăm dôm lu tơnơm 'long 'lơ̆ng, pơlei 'long sa 'lơ̆ng. Blŭng a chăl 2 trong 9. Măr sư đêl đei tơdrong arih rơngei sa dôm lu pơlei 'long lăm pơgar 'noh Kră Yang ăn sa, lăp minh tơnơm 'long đĕch Kră Yang ưh kơ ăn sa. Mă lei, gah tơnơm 'long băt tơdrong 'lơ̆ng păng tơdrong kơnê̆, ih 'nĕ kơ sa hŏ, dah ih sa, sĭt ih gô lôch. Blŭng a chăl 2 trong 17. Na đei minh năr, đei 'bih yang kơnê̆ pơma rơngơp. 'Bih khan kơ bơngai drŏ-kăn dơ̆ng: Măr iĕm huay kơ lôch, mă lei, Kră Yang 'Bok Kei-Dei băt lasơ măr iĕm sa pơlei 'long noh, măr iĕm gô hlôh thoi Kră Yang 'Bok Kei-Dei băt tơdrong 'lơ̆ng păng tơdrong kơnê̆. Blŭng a chăl 3 trong 4 păng trong 5. Êwơ pă đei 'blŏk kơ nơ̆r pơkă đơ̆ng Kră Yang. Sư ưh pă 'blŏk kơ nơ̆r khă đơ̆ng Kră Yang. Lăm măt sư, Êwơ 'bôh pơlei 'long noh 'lơ̆ng rŏ kơ sa păng pơih kơ̆l 'ngok hơgei. Blŭng a chăl 3 trong 6. 'Bơ̆t măt sư 'bôh 'lơ̆ng hơiă tơpă, tơmam mă sư wă 'maih sa hloi. Êwơ phĕ sa păng ăn kơ klo sư dơ̆ng 'bơ̆t jê̆ sư, klo sư kư̆m sa mơ̆n. Blŭng a chăl 3 trong 6. Hrĕnh tĕnh tơpă, pơm minh tơdrong, minh tơdrong ưh kơ chu yom, tôm tơdrong đei tơplih, na đei hloi tơdrong yoch kiơ̆ đơ̆ng rŏng. Đei hiap pơnhap kơ 'bih, tơdah adrol kơ 'noh, Ađam păng Êwơ đei tôm tơmam lăm pơgar Êđen, na jơ 'nâu, Ađam đĭ chăl arih gleh lap choh jang 'mơ̆i na đei sa, păng bơ̆ jang lĕch bơ-uh bơang 'mơ̆i na đei sa truh tơ năr brŏk tơ teh dơ̆ng. Blŭng a chăl 3 trong 17 păng 19. Hăm Ewơ, tơdrong sư gô pŭ iŏk gô đei tơdrong anăp, jĭ pơmat lăm năr tơpŭ. Blŭng a chăl 3 trong 16. Ưh kơ thoi noh đĕch, Ewơ hăm klo sư 'Bok Kei-Dei puh tơlĕch măr sư đơ̆ng pơgar Êđen, pă đei 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơih. Mă lei, tơdrong hơmon ưh kơ dơ̆ng 'bơ̆t noh đĕch ôh. Lăm chăl 4, tơ'bôh kơ lu bơ̆n đơ̆ng rŏng kơ noh, Ađam păng Ewơ đei tơpŭ kơ 'bar 'nu kon drŏ-nglo, noh Kain păng Abel. Na yua kơ jơhngơ̆m klai gar, Kain pơlôch Abel oh sư. Mă khan Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei ưh kơ đei chih roi, na inh jet kơdih, Ewơ tơchĕng kiơ kơplah puh tơlĕch đơ̆ng pơgar Êđen, sư hăm hmach ưh? Hăm sơngon kơ tơdrong yoch sư pơm ưh? Jơhngơ̆m sư hăm chŭr nuih kơplah Abel lôch, kon drŏ-nglo sư, păng sư hăm 'blŏk kơ 'Bok Kei-Dei truh tơ đêl đei tơdrong pơgơ̆p mă pŭn hiôk sư păng klo sư hăm Kră Yang ưh? Kiơ̆ kơ inh, lăm jơhngơ̆m sư, Ewơ oei 'blŏk kơ 'Bok Kei-Dei, yua kơplah đei tơpŭ kơ Set, Ewơ đei pơma khan thoi âu: Kră Yang 'Bok Kei-Dei đei ăn dơ̆ng kơ inh tơpŭ kơ minh 'nu kon drŏ-nglo nai, wă tơplih kơ Abel mă Kain pơlôch bơih. Blŭng a chăl 4 trong 25. Ewơ băt bơnê kơ Kră Yang yua kơ Sư đei ăn kon drŏ-nglo nai. Noh jơ̆ nơ̆r băt bơnê tơpă kơ tơdrong 'mêm đơ̆ng Kră Yang, đei dơ̆ng tơdrong 'nao plơ̆ng. Đơ̆ng rŏng kơ minh 'bar phŭt hơwơl hơwang, sơngon gah tơdrong pơm glăi kơdih inh, inh krao khan na bơ̆ jang hloi gah chơchoh chih chư đêl hiong bơih. Bơnê kơ Kră Yang, đơ̆ng rŏng kơ 2 jơ chơchoh chih hla bơar noh, inh kư̆m bơ̆ jang keh đang tơdrong jang inh âu. Inh tơchĕng kơ gah kơtĭt kơmăy noh, gah tơdrong ưh kơ pơ'lơ̆ng kơdih akâu, yua kơ ưh kơ mơ̆ng nơ̆r pơkă khan. Tơdrong glăi noh inh ưh kơ đei tơplih, mă lei tơdrong glăi noh pơm kơ inh pă minh 'măng dơ̆ng pơhrăm băt kơ gơnang kơ Kră Yang mă 'mêm. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm, kon bơnê kơ Ih yua kơ tơdrong 'mêm đơ̆ng Ih. Apinh Ih 'nĕ kơ jô̆ yo kơ kon yua kơ dôm lu tơdrong glăi mă kon đei pơm lăm khei năr ki sơ̆. Apinh Ih tơgŭm kon mơn băt kơnăl khan lăm Ih, kon ling lang chă 'bôh dôm lu tơdrong wă pơm, wă hơmet ming jing 'nao lăm tôm tơdrong. Apinh tơgŭm kon pơ̆n nuih wih brŏk tơ Ih, yua kơ lăm Ih gô đei tơdrong plơ̆ng 'nao. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Tơdah buăl oei mơn kơ sơngon hmach đơ̆ng dôm lu tơdrong glăi lăm sơnăm hlôi so noh, na năr 'nâu gô đei tơdrong plơ̆ng 'nao ăn kơ buăl. Năr 'nâu jơ̆ năr buăl gô pơhrăm băt lui gơnang kơ Kră Yang. Năr 'nâu jơ̆ năr Kră Yang gô hơmet buăl đơ̆ng dôm lu tơdrong glăi đơ̆ng kơdih akâu buăl đêl sơnăm hlôi so noh. Năr 'nâu jơ̆ năr pơtơm blŭng a hăm Kră Yang. Hơpơi kơ nơ̆r Kră Yang gô tơ'bôh kơ buăl păng hơtŭt 'bơm lăm jơhngơ̆m lu bơ̆n lăm năr 'nâu. Tŭk tơiung lu bơ̆n đơ̆ng tơdrong glăi hmach lăm sơnăm hlôi bơih, wă sơng iŏk tơdrong hơmet 'lơ̆ng tơpăt đơ̆ng 'Bok Kei-Dei, hăm huay kơ jô̆ yo păng 'mêm mơnat rơkah rơkai đơ̆ng Sư. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hnat hnoi kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hơla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.